Nchin txoken te qe qkyaqil, awo xjal qo, ichin, qya, k'wal, ku'xin, tu'n tok qka'yin ja qib' te jo tx'u'j yab'il nb'et, tok tb'i te COVID-19. Tiqu'nil? Iltzun ti'j tu'n tok qq'o'n jo potzb'il qtzi, a n-ok ti'j qtxa'n, ti'j qtzi, tu'n mi txi qxewin ja yab'il, tu'n mi txi qiqin ja yab'il. Atkula at nb'et noq tu'n mi n-ok ka'yin, tu'n tok qka'yin qib'. Qo k'wal ti'j q'anb'il a ma kyyek'an qchman, ex loq nqo txoklan tu'n ajkawil, kyu'n ajq'anil. Iltzun ti'j tu'n qxi', tu'n txi qb'etzun ja qib', tu'n tok ja qtoch', q'anb'il a vacuna tb'i. Ti'til? Tu'ntzun tmojin, tu'n nya tu'n tokxix ja yab'il toj qxmilal, ex nya kujxix qchib'jal te yab'il, a tze'nku qa mi s-ok qq'o'n ja q'anb'il. Qala' tu'ntzun tkujix qxmilal te yab'il, iltzun ti'j tu'n txi qb'etzun ja qib' toj ja q'anil. Il ti'j tu'n tok qq'o'n a tnejel ex tkab' toch'in. Iltzun ti'j ma qo'x qanil te kye q'anil. Awo ma qo'x qanil te, qu'n il ti'j awo xjal qo, awo tal uno otoq tu'n tok tqiqan ja yab'il toj qxmilal. Iltzun ti'j ja'n nchin txoken kyey, kyi'j, aye'y ichin, qya, ku'xin, k'wal, tu'n tok ja kyq'anb'il ja'n ti'j ja q'anb'il, mi qo xob' te, nya b'iyil tetz qi'j, qala' mojil qxmilal, tu'n tok ja q'anb'il, mojil, tu'ntzuntla tok miyet ch'in yab'il, nya tu'n txi q'oyit tipumal, nya tu'n tkawinxix yab'il qi'j. Qala' iltzun ti'j tok qmojin ja qib', n-ok tuk'a ta'l qk'ul, ex k-okel ja a q'anb'il saj kyq'o'n q'anil, ilxixtzun ti'j tu'n tok qu'n, qu'n il ti'j awo xjal qo, il ti'j tu'n tok qka'yin qib'. Ax ikxjo b'a'n tu'n qten qja, tu'n qwa'n, tu'n qwa'n tuj tb'anil, tuj tumel, tu'n tb'aj nim qk'a', tu'ntzun tten jun tb'anil qchwinqlal, tu'ntzun mi qkub' tu'n yab'il. Qa ma tz'ok yab'il qi'j, at ch'in tipumal qxumlal qa ma qo wa'n tuj tumel, tuj tb'anil. Ax ikx il ti'j tu'n t-xi qq'ama'n jun tumel tib'aj aju b'aq, il ti'j tu'n qxi' tuj jun ja q'anb'il, chi chitzun qe ajq'anil kyja' qa il ti'j tu'n tok b'aq qi'j, tu'ntzun mi qkub' tu'n yab'il. Qa ma tz'ok yab'il ti'j b'ix qa ote tz'ok b'aq qi'j, nlayx qo'x tuj tilil, b'ix nlayx qo kyim tu'n yab'il qa ma tz'ok yab'il qi'j. Atzun qa xjal mi ma tz'ok kyb'aq, b'ix ma tz'ok yab'il kyi'j, atzun qe xjal aju xob' kynaj tu'n tx'u'j yab'il. Kyja'tzun xjalil, il ti'j tu'n tok b'aq qi'j, mi'n tzaj tchi qi'j, il ti'j tu'n tok b'aq qi'j, il ti'j tu'n qxi' qanil te tuj ja q'anb'il qa na'nx tok b'aq qi'j. Atzun jun txokb'il kyeye tu'n K'ulb'il Yol Mam.